Iri hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane konto hanse, kaŋ ga naŋ araŋ wane video ma du view, kaŋ ga naŋ araŋ wane video ma du like, kaŋ manci ni kulu kaŋ day iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, hala day ni bay kaŋ ni ga ba ma du abonné boobo ni wane konto ra, mate no ni ga te ma du abonné video ra? Hari sintina kaŋ ni ga te, ma tabbatandi kaŋ ni ma video like. Da ni na video like, ma video partager boro 10 se. Da ni na partager boro 10 se, sohõ mate no ni ga te? Ka ne ganda ni ga di boro 15 go no kaŋ i tag. Cliquer boro 15 wo din kulu boŋ, ma tabbatandi kaŋ ni abonné ga. Da ni abonné ga, ma koy commentaire ra, ma hantum Zarma. Da ni hantum Zarma commentaire ra, boro 15 wo kulu marganta ga ka no-din ma abonné ni ga. Da i abonné ni ga, ni mo ma goro commentaire ra, boro kulu kaŋ ni di hantum Zarma, ma tabbatandi kaŋ ni na wane commentaire like. Da ni na like, ma guna boro 10 no-din ma abonné ga. Day ma fatta video ra, ma koy ka ni muraadu te, ma di mate kaŋ cine ni wane konto ga du abonné ga tonton. Nankaŋ a daŋ ni se profile boŋ, ni ma cliquer a boŋ. Da ni cliquer a boŋ, ni ma ka ne beene, nankaŋ ni go ga di sorro ize hinza, ni ma ka, ni ma cliquer a boŋ. Sohõ da ni naana a boŋ, ma ka ne nankaŋ a ga daŋ ni se setting and privacy, ni ma naana a boŋ. Sohõ da ni naana a boŋ ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di a ga kande ni, ni ma ka ne beene nankaŋ a ga daŋ ni se compte, ni ma cliquer compte boŋ. Sohõ da ni cliquer ni wane compte boŋ, mate no ni ga te? Ma koy guna ka di hala ni wane konto hala a go business account no, ma bare, ma zumandi business account boŋ, da ni ga ba ni wane konto ma zuru nda waasi. Sohõ neewo no ni ga naanu, neewo din da a go business account boŋ, ma naanu ma ye personal account. Sohõ iri ma ye banda ya-cine. Ok, masha Allah, sohõ ne ihinkanta no ni ga furo neewo, neewo no ni ga furo ka ni wane konto hanse-hanse kulu marganta, hari kaŋ ni hin ka feeri, da manti hari kaŋ ni mana hin ka feeri kulu, neewo no ni ga furo ka te. Sohõ iri ma furo neewo ya-cine. Da ni furo neewo ya-cine, hari sintina kaŋ hunkuna ni ga guna nd'a ne, ni ma guna neewo ni wane konto, ni ma tabbatandi kaŋ button izo da a go tunante, ma wi ya-cine mate kaŋ cine day wana go. Ma tabbatandi kaŋ ne wano ma tunandi. Sohõ da ni tunandi, ni ma ka neewo nankaŋ ni go ga di, ne ihinkanta nankaŋ a go ga te suggest your account to others. Sohõ ni ma cliquer ne. Sohõ da ni cliquer ne, ni ga saba nda button izey kulu marganta go no, ma i kulu marganta tunandi. Sohõ da ni na i tunandi, ma ye, i ma fatta no-din, i banda no-din. Sohõ i ma ka ihinkanta do neewo nankaŋ ni go ga di, ni ma cliquer ne. Sohõ da ni cliquer ne, ni ga di button ize yaŋ go no, i kulu marganta, ni ma tabbatandi kaŋ i kulu marganta ma i tunandi mate kaŋ cine wano go. Sohõ da ni na i tunandi, sohõ ni ma ye ka fatta koyne. Da ni fatta, ni ma ka ne nankaŋ a ga daŋ ni se location service, ni ma cliquer a boŋ. Ni ma tabbatandi kaŋ ni wane location wo da a go tunante, ni ma fay nd'a. Da a si tunante mo, mate ni ma ka nankaŋ a ga daŋ ni se open device setting. A même temps ga konda ni wane setting ra, wala iri ma furo a ra, day iri ma a te care banda. Sohõ ni ma naanu a boŋ. Da ni naanu a boŋ ya-cine, a même temps ga kande ni wane application ra, TikTok application ra. Ni ma guna neewo nankaŋ a ga daŋ ni se permission, ni ma cliquer a boŋ. Sohõ da ni cliquer permission wo boŋ, ni ga di neewo nankaŋ a ga ne ma no location, ni ma cliquer location wo boŋ ya-cine. Day ni ma dake a ma ne a ma bare ne all. Sohõ iri ma ye banda no-din, ni banda no. Sohõ iri ma ye application ra haray. Ok. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ iri ka ne, a kande iri TikTok ra haray koyne. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma candi ka neewo, ne ni wane commentaire no. Sohõ mate no ni ga te? Ni ma naanu ni wane commentaire boŋ. Sohõ da ni naanu ne commentaire boŋ, ma tabbatandi kaŋ ne a go everyone, kaŋ boro kulu ga hin ka commentaire ni se neewo, ni ma dake neewo mate kaŋ cine day wana go, ma dake hala ne beene wana boŋ. No-din boro kulu ga hin ka commenter ni se, wo-din no ga naŋ ni wane video. Zama da borey si commenter ni wane video ga, da manci ni wo star no, to, kulu ni video si du gunayaŋ, zama borey si du nankaŋ i ga salaŋ. Ok, masha Allah, ma tabbatandi kaŋ ni wane commentaire wo boro kulu ga hin ka salaŋ a boŋ, ma fay nd'a ya-din. Sohõ da ni fay nd'a ya-din, mate no ni ga te koyne? Ma ka neewo nankaŋ i ga daŋ ni se mention and tag, borey kaŋ ga hin ka ni tag, borey kaŋ ga hin ka ni mention ngey wane video boŋ, ni ma cliquer ne. Sohõ da ni cliquer ne, ma nankaŋ i ga daŋ ni se tag, borey kaŋ ga hin ka ni daŋ, boro 15 wo din kaŋ i ga ci i ra, borey kaŋ ga hin ka ni daŋ no-din, ma tabbatandi kaŋ ma fay nd'a kaŋ boro kulu ga hin ka ni tag no-din. Ne mo mention, borey kaŋ ga hin ka ni maa hantum ngey wane, da i ga ba ka video publier, i ga hin ka ni maayo daŋ ngey wane video ra, kaŋ ga naŋ ma di a, nga mo ma fay nd'a everyone. Sohõ da ni ban nda wo-din, sohõ koyne ma ye ka ka neewo nankaŋ i daŋ ni se direct message. Hala may no ga hin ka te ni se message direct danga daala banda no, ni ma ka neewo. Neewo nankaŋ ni go ga di neewo ya-cine, ni ma cliquer no ma daŋ everyone, da ni wo boro kaŋ ga ba i ma te ni se message no. Da ni si ba i ma te ni se message, ni ga hin ka a dake neewo kala day ni coro fooyaŋ day, ne mo ni corey kaŋ borey kaŋ abonné ni ga hinne. Da ni n'a daŋ ne mo, boro kulu si hin ka te ni se direct message. Sohõ iri ma fatta no-din, wo-din banda. Sohõ ne mo, da ni ga hin kaŋ allow all business message, allow business TikTok to creator, ok. Sohõ iri ma cliquer ne, wo-ne ma tunandi, wo-ne a ga hin ka te feature, wo-ne ni wo si di a ni wane ra, zama wo-ne wo kala da ni wane abonné mooru jina ga no i ma set wo-ne. Da ni di a go no mo, ni ga hin ka a tunandi da ni wane TikTok marketplace wo, ni na hayo promotion center and business invitation. Sohõ ni ma tunandi day kaŋ ga naŋ ni ma du message din kulu marganta. Ok, masha Allah. So da ni na wo-din te, mate no? Ni ma ka neewo ga duet. Duet wo boŋ ni ma click a boŋ ne ya-cine, ni ma tabbat kaŋ duet wo ni ma daŋ kaŋ boro kulu ga hin ka ni wane video duet. Wo-din ga no ni wane video, da bora di ni wane video ni salaŋ a boŋ, a ga hin ka a te duet ka salaŋ a boŋ koyne, inshallah. So ni ma dake ne, ni ga saba nda ne a go ya-cine, ni ma dake everyone, boro kulu ga hin ka ni wane video duet. So da ni ban wo-din, ma ga no ay furo. Ok, masha Allah, da ni ban nda no-din, so ma ye ne, ma fatta ne. Da ni fatta ne, so mate no ni ga te? Ni ma ka stitch mo, nga mo ma tabbatandi kaŋ a go ga everyone. Ne mo da ni si ba i ma ni wane video kaŋ ni go ga te télécharger, mate no ni ga te? Ni ga di a ne, ma tabbatandi kaŋ ni ma button izo wiyaŋ te, da ni saba nda a go tunante ma wi. No-din boro kulu si ni video télécharger. So neewo no, wo-ne wo gonda matuƙar muhimmanci neewo, nankaŋ ni ga di follow list, ma cliquer, ma daŋ only me, ma naŋ a ma ka ganda wana boŋ, kaŋ ga naŋ boro kulu si di boro kaŋ da boro kaŋ yaŋ se ni abonné. Ni bay boro yaŋ go no kaŋ i ga furo ka di may se ni na abonné, may se ni mana abonné. Ne wane mo ma daŋ only me. Borey kaŋ video ni like, kaŋ ga naŋ boro kulu si bay boro kaŋ video ni like, kala bora kaŋ video ni like hinne. Wo-din, a ba araŋ ga Zarmey bay, i ga ne filaana video no a go ga like, wala binde filaana se no a abonné din. Wo-din maa ga se ma bine wana daŋ only me, kaŋ ni hinne no ga di boro kaŋ se ni like, da boro kaŋ ni ga na abonné. To, inshallah, wo-ne yaŋ no ni hima ka te ni wane konto ra. Da ni ga ba ni wane konto ma du, a ma ka lorma ni. Inshallah, da ni wo-ne yaŋ te kulu, ni ga di ni wane konto a ga koy, inshallah. Ne mo no i ga ne a se, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Araŋ ma video partager.